Lugurao, khrip nebo hamjaoma khasaoma yaophalao de bo maithai gadaini. Ode happy Busu Dima khrip khebo. Duha ang Lumding ha phaiba. Lumding ha bo Busu jire. Last year ha bo jibamu, thikhabo last year ha la ang attend japhiyakha. This year attend jaba, ode nisine ang Busu jiyaba khe phunurang. Ode duha ebo Busu jiyaba location jabokha, IB ha jiba. Guest khala already man soman riblaikha. Bo khe la ang Hindi jang vlog slamkha, ang Hindi jang vlog slamre, ani Hindi vlog ha bonsi thuru thangdada check out lai. Duha tha bising ha thangdada nisine ang phununang. Erani baikho khe ode. So guys, camera quality la khisa hamya laphure, bo khe la ang gedenphang. Extremely sorry. Ode duha baikho ha jing sophaima jaha. Almost sophaikha do, sophaikha jabo grao gede. Go. Erani baikho la. Elei khlaidada. Mlain jadibo phaidu, Dimasarao sengya, khrip bo naiman phaidu, gajain gajain pha. Go. Elei khlaidada, erani baikho de. Chief guest de thanglakha, chief guest ojang side gede khamba. Duha go. Phailaidu. Jon de. Banglaha hisab khe naikhade. Dimasa ni ribo hamsining majang bi. Ai, majang kha do. Gabang ni. Khabai sa do gabang ni. Era jala photo section ni. Photo sugu jala photo era phaidada nisi ser ser photo sugu jama. Do lam dia dong ero sile. Lugurao, duha ang sophaikha baikho ha, subung bo bangla bi, Lumding khe naidada, mlain jaga khe naidada. Ode Dimasarao khe hamsining proud jadu ang mane, hamsining khajaladu Dimasarao mlain jaga, ili Busu jipha khe naidada. Thikhabo last year bang first jijenba, this year second, last year lang phaiphiya kha, bar bar thidu. Ode this year la phaidada, nisine phunukha Dimasa mo vlog slamkha. Or Hindi jang mo vlog slamba, ang bo vlog khe se. Nai, nailai, ode mane jadu, please comment lai, ode era baiba diyaban bo first, second, third, choose ni prize dingdu. Bo prize khe review khlaiya kho, yaona phununang nisine. Bo prize khe lab bo labya kho baikho ha, yaona labdada nisine, bo prize khe bo phununang. Ode muri damba, muri damba diyaban bo bun bo prize dong khana balai thikhade, so baiyaban la sure dong, pakka dong. Acha, grao la sima sala bangbi, kisa baiyaba khe nailai nisi, phiriya na mailai phin nang si nai lugurao. Nailai, nailai, lugurao go, ekdom Dimasarao, Lumding ha Busu jidu, Lumding ha bailaidu, bili majangdu naisang. Oh, ai majang bidu, Dimasarao bo, Dimasarao ni ribo, hamsining majang bi, Dimasarao bo blaibi, blaibi. Keep it up, Dimasarao, Dimasa. Nai bele jade baikho kisa khasimang bele jadu, baijabo baima nangdu, ijale bo nai, baija baima nangdu. Hisab khe naikhade, mane Lumding khe naikhade, Lumding ha laole Dimasarao dong yalaora giri, thikhabo go hamsining subung bangkha era, subung la mane nadi sima. Lupit si, lupit si, era Lumding ha mane mlain jaga, jaga khe nai bele thikhade. Hamsining jaga Busu jaga, khabai si jaga, Islam ni jaga jadu bo nai, jaga bo lang la si dia, jabo comment lai, mane jaga jadu na. Koi bujala jini chief guest Maibang ni. So lugurao nisi ba nunai kha era bailai ba khala, Lumding ha Busu jiyaba khala, bile subung bangkha, ekdom lupse lup hipsi ba jab jab system jakha, mane baikho ha subung jawe jawe, ekdom bijing bijing se baisiba, nai phai era bo bangkha, ang lena Dimasarao kele Busu jiba nudada Lumding ha, mane jaga Busu jiba nudada, hamsining khajadu, thumbs up. Ode nathima ko era Busu salairao khe bo thank you so much. Ode Busu ha bai bai diyaban bo prize dong. Ode muri damba diyaban prize bo dong. Bo khe la sophaiya kho. Dan sophaidada nisine review khlai nang, phununang. Era baikho sophaidada. Ode era Busu salairao la, erani Dimasarao la, oski ni dong era Busu bo salai badu. Ode plus DSU, ATSU bo. Gabanai do exact la tharmaiya. Jabo Lumding special Lumding College puri era do. Busun salai lai laba. Ode help la khana balai skala. Musi gede bo mai balai jaya, busi lama busi kharang lai dada. Busu jilai ba situ salai lai ba, burun masimang dain ba basak lai dada khasi ge. Ode makham bo mai jika, makham bo hamsining thaokha. Ode judi bo dara jang khisa khisa lai dada janai mai lai dada. Bo khe beri ba, baran. Era mla jor bri baidu bajiya, bising ha o jor gin singda. Mla jor gin baidu, busi hamsining baiba blaibi, busi prize de, busi langthao do jadu. Nam de chito ningla. Ol ne. Naiba dom, rosim la si, ibu haiba ringba. Mili ba na? Ibu mili ba, je. Sak, sek na? Sak. Ejane grarao bo baiphadu, naila go. Grarao bam tin sobo dam be, jing Dimasarao de. Sling, baiba sling. Grarao na de adai ni mai lang ma. Go adai. Alai. Mai de khisa disturb jadu. Wireless ben ni. Yo, muri damba, longba damba, thikhabo ang 9:10 ha phaiba, duha time jaha 9:50. Almost 40 minutes pura, 40 minute pura damkha muri damba. Dusi se stop jadu, ai blai blai muri dane. Dan singnang marani sedau din nisinebo khnari nang. Oh, always ka. Wah, pura. Aje? 50 minutes. 50 minute pura. Bring ba. Unskan kong beli bring la bodo. Ta 50 minute pura damkha ai blai blai mur da mat. Hamdan masna nu. Marani aju? Marani? Maibang ni? Maibang ni? Ai, muri damba blaibi ni. Ai, blaibi, bo, blaibi, blaibi. Abo, judima, momo, maidu. Judima la bili? Abo 250. 250 maiju ni. Ibu 250 nai leba? Ibu 250. 250. Maiju gaja na? Era momo. Momo bo mai jidu. Ode judi bo. Maleng do momo la bili plate da? Momo 60. Momo 60, half 60 na? Plate 120. Plate 120 na? Oh, burun ini na? Acha. Mutton chicken, oh, mutton chicken sa dong. Mutton chicken. Mutton momo. To mutton momo try khlaima duha. Jine da nainang. Bel juice thao du. Ebo chutney. Oh, beli na? Ya, ya. Ya, ya, beli. Plate magun laban ya? Ini laban kya? Kya jana? Ya, kya? Kamen ho ya se. Mo se ka be. Amen ho, amen. Ho ya. Ho ya. Hamna ho ya. Ham chen ho na. Yo, sung bareng de, sung bareng de. Ho be si. Ebla labana. Soup. Soup. Aja marno ang soil ni na dari mom mulai. Oi soili dong malah kan soili. O jaga hamsining dibi. Lugurao, duha jing inspection bungalow jini Dima Hasao ni, NC Hills ni, o jaga jing dining room ha dongphaiba, ode dongphaiba ha duha jini era ni chowkidar plus in charge bo janai du, sabo hamsi singya ho, era dongba bo, bo khe singrana sin ska khna rinang mithima khlai dai bo inspection bungalow ni. कौन बनाया बोला था ये? J C Langthasa. J C Langthasa. हाँ, आप लोग का ही, ये हाँ, हाँ, Dima Hasao का है तो khana bale chkala, bo bale chkala, J C Langthasa, ke dangri ba, bole chstu, अब यहाँ में आया। नाम? हाँ? नाम? 15 saal. 15 saal. Maithai jara jahaska, ode duhala sojong aba khilai na. Acha, bo sojong dongba duhala, ode ele ning jini Lumding ha, bili program salaima nangdu, bili Busu Dima, ode script jati hisab de DSU, achuni program sogram jahala, jing era ning salai re dao. Jini ebo inspection o bungalow ni bo, Dima Hasao ni bo, nabaha, ode ike dangbala, tola 40 bosor jakha uli eba grao khe thidu. Eba uncle thibale thikhala. Ege jo gibe sum sol thiba exact date la jing bo thiphiya ode era mention khlai ebo giri. Obani musi thiphiya. Tola ugjer khama jara dong. Ade khrip babo goile ning bijing bijing lengolaidu. Nisla mrani mla rong? Ha. Mahurni Maibangni Langthingni. Mahurni Maibangni. Rala mrani nisla mla rong? Oh, stelai ji tu. Nisla Mahurni na? Asla Mahur Maibang Langthing ni. Chacha. 19 number na best number. Nisin lana je 3. 3 number na de best of luck dao, hamsi bai dao. Bye bye dinang sbo nisineng. First second mainang sbo. हाय करे हम भी mu. हाय करे 50 में खा लेंगे। Te te te. Lam de ma thau na nung ha mu. Jine di ma na nang yau ma ba ba da. Hai judeng judeng juibo. Dada bonsang it supiam adoro. Uli sindan na. Keni khadidi jalaba. Kene mudede jalaba. Adine sarang le sai ha. Sibarai sai ba sai ha. Sampai la tu. Mari poisa dongmane. Haya papa lai semen kenarau. Lai jumun thorau kenarau. Khadara dang bujir kibau. Makrasa dang bujir mawba. Romok nang de nang ni bawla he. Romok nang de nang ni bawla ba. Hai khare bin sireng ban chamu. Asin ni hatana dong habo. Lini hatana dong habo. Jini ban jima sa sakuri jadada. Jima je sikore jadada. Magara da buji ko thai khe. Magara da buji i haba khe. Ani ba sakuri saturau. Yabalai kutuba dungwani. Khalele ra gonggo jelahi. Sarau ke sangdede khadede mailaba. Erzab ya kado. Ai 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 hudelai. Ai nia. Hagebe dongkhabo. Mamaini kaisari hai kayala. Haniba kaisari kayala boladu. Hai bujiba soyani, ai, ai, sudada. Ibarai sariba, apa sa eke. Mahi hakoma, subai bajeng raubo. Ai pagera jingga ai jima sasarau tu. Niba jima doi ai sirau tu. Magera pagera kutibong mathau bau. Bayani haba bayani. Jingrao bo khaigedeng subai bagoladu. Ai ilese ya, kurini ya sarau de. Iline bujibai, soya, ne soya rao. Iline raisolai, sode dao, di dao, do thangding, dao boladu. Jingrao bo hagong ma duji dang. Kader bo jiluhi thangnang do boladu jingrao bo. Hai, jarang riamu. Ujil khaman abala, jing khamai kha. Ujil khaman abala ini sini. Tuaji muri khram muri jai nengga. Hagi thajamai khram muri damma buni yaona muri butak sima. Buni yang jini bo aphaya damni rajiya. Khram muri damyarao buthu. Jar jar bukre bo ridi jala dengsi. Khnar ladu. Jing bo thagi thajamai ra bailima, baima. Buni yaona khram muri taksima. Khram muri taksima, kaisari pinsari, jini Dimasani dara disa, khrip, jar jarni kaisari pinsari kaihi, baima bo nangma, muri damyarao bo damma nangma. Bo si khrip khnarao. Okjer khamba ha khya, thaistagin rajabdu nisi ne khnara ha, khraorao buthu, bumulang bo singblai ha, meri rajabdu nisi. Comment khlai. Bun damba belai raoba. 4 ghonta damyaba subung. Galing ha. Garing, garing, ha. Nice dude. Nice to, langgo. Ai langkha. Mai langkha dao, jun mai langkha. Langthar langkha, langthar kha. Langthar kha, langthar kha. Ai langgo. Langthar kha, langthar kha, jun langthar kha. First prize langkha. Isandu. Ai, langkho. Langkho. Isana isne. Langla, langla. Langkho. Ebo muri first prize. Man gnang, bumu Sushil Kemprai, Maibang ni bumu. Boni lugu lugu ning second khe lugu ning. Oi, besi, malarao ni first maiyaba. Dei, dei. Ora jing jing malam ni dan next phai gana ba busua. Ora jing dada jing mai mal ben nunggu. Jing mai leng ma nang na. To, ebo si, elai jira, first prize maiyaba, best number 9. Committee ni ras bong busi gini bo, khathaya rao ne. Yang pha pha. Ebo si mala sarao ne, thak thangba. Haiga jerao ni first. Haiga jerao ni first mailaiyaba. Kala busini blaima khe, ringma khe, yapha khorop dada lam daolai. Jing jing male nang dira. Sandi, yapha gada ham nang, ode khe nang. Ode raijirao, dai busini blaima khe, suguma ni khlai dada, khrip yapha khorop lai gala ham nang. Tani tani boilin ri hi thang thing. Birlang malai ginjang nai nai. Biri bu. Hey, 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 hey. Sudam ka, mas, bye bye. Ebo ni gan rajabba, Pribina, ebo gan khe, duha, ebo gan rajab khe, duha bailadu. Belek khabaisi. Ode baiba bo dikha, bo sigini bo. Prize la, jidik maikha. So, lugurao, miya sarin program la hamsining hamkha, nokha naisi naikha, nisinibo nokha naisi phunukha ang, harare prize naikha, maiyaba khe jangsi phundarkha, era la, Lumding ha la second time se, era busu jiba, last year jiba, oba lang lai thin lai phiyakha, barbar thikho, this year jiba, or next year bo jima thikho, jebo, last year tene this year ra, subung bangdaokha, ode nokha naisi baikha. Last year la, I think 11 12 bai susi bainaiba. Ode prize bo ban rigakha subung bahut khom. Jab daglai naibalai jikhala hamsining hamkha busu. Pura horchong horsi. Baiyarao go, nokha nera prongha go. Na bakhlaiba. Prize riba, baiyarao nebo, malarao nebo. First second ni rikha, ode muri damba. Tiyarao nebo businibo rikha. Odehe. Muri damba tiya busini muri damyarao ne rida ri dang ibo. Bo khram damyaba mane susibo rikha ko prize. Hamsining hamkha ode jase eban susibo rikha. Bo baiba saikriyaba ne. Bo ini susibo prize rikha. Hamsining hamkha. Daglai ni era Lumding busu jiyaba. First time visit khlaiba, hamsining hamjaokha. I hope mane, danang danang bo elin thangphalangthing, danang danang bo elin busu didao didao japhalangthing, Lumding ha. Ode jini Dimasa ni dara phara khebo mlai bo mithithing. Ode ebo video khe naibani ang hamjaoma khasaoma nisine yaophaladu. Ebo ani first vlog Dimasa jang. Ode ani channel khe please like, subscribe and share khlai, like khala. Ode ani Hindi channel jang bo dong. Bo Hindi channel jang la anla Suraj Joy. Bo khebo nisi naireda hamjaokha sade, subscribe khlai, like khlai, share khlai. So, jadu, ulskala, juthai, next video ha nisi jang mailai phinna. Bye bye.